হাজিরিন, কোনো ব্যক্তির, কোনো গোষ্ঠীর এজেন্ডা না এটা। আমার তো বিশ্বাস, যেতায় নমাজ পড়ইন না, অতা আগে থাকবা, এর আগে থাকবা। মুসলমান তো, আল্লাহর হাবিবর উম্মত নায়নি? কি? জায়গায় জায়গায় হয়তো প্রতিবাদ করা লাগতে পারে, সম্মিলিতভাবেও প্রতিবাদ করা লাগতে পারে। এক কথায়, আমরা এই সিলেবাস মানি না। আমরা বিভিন্ন ধরনের ফর্মুলা দিছি, ওলা যদি হয়, তো ওই তো, আর নাইলে আমরা এই সিলেবাস মানি না। এটার লাগি ত্যাগ স্বীকার করতে প্রস্তুত আছইন? কি? হকল নাইন? আমি তো কইছি, কোনো মুসলমান বাদ যাইতো নায়। প্রস্তুত? কি? ইমানি চাহিদা। আমি তো মনে করি না যে কলমা পড়ছে হে এই দাবির বিরোধিতা করব। নাইলে বর্তমান শিক্ষা ব্যবস্থা বা শিক্ষার অবস্থা যে, আমি তো এক যুগ ধরি কোনো না কোনোভাবে 10-5 মিনিট হইলেও এই বিষয়ের উপরে আলোচনা করিয়া করিয়া আইছি, সতর্ক করি দিয়া আইছি। বর্তমান অবস্থা খুব খারাপ। আমরার যে কেজি নামক স্কুল যেটা হইছে, খুব উন্নত মানের শিক্ষা ব্যবস্থা, কেজি, কিন্ডারগার্টেন, এটায় আমরার সবতা খাইয়া গেছে গিয়া। আমরা তবিল হুদ্দা করিলিছে, পাওর তল থাকি মাটি নিছে গিয়া। আল্লাহর দেওয়া নিয়ামত আমরার চকুর সামনে আমরা নিজে নষ্ট করিলিছি। আপনে আপনার খেত নষ্ট করিলিছইন, এখন বাইচ্চাইন আপনার নায়, কারণ ইতা বাইচ্চাইন তো মুসলমানি জানইন না। মক্তব নাই তো। কেজি স্কুলো যেরা পড়ইন, মক্তব পড়ছইন নি? স্কুলো আছে নি কলমা শিখার ব্যবস্থা? নমাজ রোজা শিখার ব্যবস্থা আছে নি? কোরআন শরীফ শিখার ব্যবস্থা আছে নি? তে তো এখন কু রেজাল্ট সামনে আইছে, এখন তো নমাজির সংখ্যা কমটা। এখন তো নমাজির সংখ্যা কমটা, নমাজির সংখ্যা কমতে কমতে 70-80 জন শতকরা নমাজ বাদ দিলাইছে, কারণ জানে না তো। কেজিয়ে নিছে গিয়া ইটা। ইটা খ্রিস্টান মিশনারির, এখন সময় নাই পুরা ইতিহাস টানার, ইটা খ্রিস্টান মিশনারির মাধ্যমে ইটা হইছে। আর বর্তমানে তারার ই পরিকল্পনা 100 ভাগ তারা কামিয়াব হইছে। বর্তমান আবহাওয়া বা বর্তমান বাংলাদেশের অবস্থার পরিপ্রেক্ষিতে তারার ভালো বাতাস লাগছে, লাগিয়া তারা এখন সম্পূর্ণ কামিয়াব হয়ে গেছে। আমরার জড় কাটিলিছে। বেচেন নিছে কিন্তু জড় কাটিলিছে না, মাতইন না, জড় কাটিলিছে। ইটা এখন সংক্ষেপে কইয়ার, ইটা আমি বহুত আগ থাকি ই বাতাস কইয়া যে চলের। আমি আমার বাবার এক কথার উপরে আমি যতটুকু চিন্তা করছি, চিন্তা করিয়া যেটা ওটাউ রেজাল্ট পাইছি। বাবায় কইছলা লন্ডনের এক সফর, আমার স্মরণ আছে, হয়তো 87 ইংরেজিত, বলে, "তুমিতাইন গির্জা অকল কিনিয়া মসজিদ বানালায়, কত খুশির কথা। তবে তুমিতাইন জানিয়া রাখিও," আল্লাহ তানরে এই বসারত দিছলা, কইছলা, "তোমাতানোর টেকা তোমাতানোর পিছনে ব্যয় করবো তারা।" গির্জা অকল বেচিয়া খ্রিস্টান মিশনারি অকল চলছে। লইছন কেরা? মুসলমানে। মুসলমানর টেকা মুসলমানর পিছনে তারা ব্যয় করছে, করিয়া ও মুসলমানি থাকি হরাইলিছে আমরারে। ইটা খ্রিস্টান মিশনারির মাধ্যমে হইছে। আর জোয়ান অকলরে তো পূজাত নিছে গিয়া, সুজা কথা। জোয়ান অকল পূজাত যাইন না নি? তারার কি দোষ? তারারে তো কয়, ডাকে, বলে, "আও। ইটা ধর্ম যার যার, অনুষ্ঠান সবার। ইটা বাঙালি সংস্কৃতি, ইটা সার্বজনীন" কইয়া তারারে নিছে গিয়া। বাচ্চাইন হনো শেষ, জোয়ান অকল ইনো শেষ। আর জড় যেটা রইছে, মূল জড়, এখন ও জড়গু কাটিলিত লাগছে। থুড়াথুড়ি যেটা বাকি রইছে, ইতা শেষ করিলিতো, শেষ করিলিতো। এখন যদি সজাগ অইন না, ও আমি এখন কওয়া সম্ভব নায়, মুসলমানর দায়িত্ব কিতা? ও দায়িত্ব যদি পালন করইন না, ইতা কইতে কইতে হেরান অইগেছে। কেউ, অনেকে কইবো মনে অয় পাগল, খালি ওটাউ কই। জি, ওয়াজ বহুততা করবার আছে, কিন্তু মূল ভিত্তি নাই। ভিত্তি না থাকলে ওয়াজে কাম দিবো নি? জি, জড় তো নিছে গি কাটিয়া, আপনার তল থাকি তো মাটি নিছে গি। আপনার আল্লার দেওয়া নিয়ামত বাইচ্চাইন, ই বাইচ্চাইন ধ্বংস অইগেছইন। ইতা বাইচ্চাইন তো মুসলমানি মুটেও জানইন না। আপনারাও কইতরা ইতা স্কুলো কলমা শিক্ষার ব্যবস্থা নাই। ইতা এখন বড় অইছইন, মসজিদো আইন নি? জি, এর লাগি তো নমাজির সংখ্যা কমটা। এখন ইটার এফেক্ট অইগেছে। আর আপনারা যেরা এখন নমাজ পড়ইন, তাইন তাইন যাওয়ার পরে তো চিন্তা করতে অইবো যে আগেদি মসজিদ অকলর অবস্থা কিতা অইবো। নাউজুবিল্লাহি মিন যালিক। মাআজাল্লাহ, আস্তাগফিরুল্লাহ। তবে আমি আমার দিলরে বুঝ দেই, যখন পেরেশানি আয়, বলে, "আল্লার দিন মিটতো নায়।" বাংলাদেশর 17 কোটিয়ে যদি নমাজ রোজা ইতা বাদ দিলাইন, মুসলমানি বাদ দিলাইন, আল্লার দিন মিটি যিবো নি? কুনু ক্ষতি অইবো নি? জি না, ইগুরো ফেইল অইগেলা। আরক গুরুর মাধ্যমে আল্লায় কিয়ামত পর্যন্ত তার দিনরে বাকি রাখবো। মাঝখানো এইগুরো ফেইল পরীক্ষাত। মাতইন না। কারণ আল্লায় কইছইন, "নাবতালিহি ফাজাআলনাহু সামিআ।" পরীক্ষা, পরীক্ষাত ফেইল। দিন মিটতো নায়। মাআজাল্লাহ, আল্লার গেছে পানা চাইয়া কইয়ার, আবারও কইয়ার। কারণ কলিমাতুল কুফুর যেটা, ইটা বর্ণনা করলে ইটা কুফরি অয় না। যে অবস্থা অইছে, যে পরিমাণ নাফরমানি আরম্ভ অইছে, জি, আল্লার দেওয়া নিয়ামত সব উপভোগ করিয়ার আমরা, আল্লার দেওয়া রিজিক খাইয়ার, আর প্রতিটা মুহূর্তে আল্লার নাফরমানি করার, আল্লার হুকুমর খেলাফ করার, নিয়ামতর শুকরিয়া আদায় তো দূরর কথা, কুফরানে নিয়ামত যেটা, ইটা অহরহ করতে আছি আমরা। গুসা করি কইয়ার, একটু আপনারার অন্তরো যদি একটু দাগ কাটে, এর লাগি কইয়ার। বিষয়টা কিন্তু এতারা কুনু সবক হাসিল করতা পারতা নায়, তবে একটু চিন্তা করইন জানি। আমি এক চিন্তা করি পাইছি, কুনু সময় কইও যে দেখউক্কা চেষ্টা করিয়া যে ই যে বাধ্যবাধকতা, ইতায় কুচ্ছু পাইতো নায়। অউ আল্লার সৃষ্টি জগৎ ছাড়িয়া অইন্য জাগাত গেলে গিয়া আর ইতা কুনুতায় পাইতো নায়। ফ্রি চলতা পারবা, যেলা মনে কয়, এখন যেলা চলতরা, আরো যেলা খুশি চলতা পারবা। কুনু আইন কানুনে কুনুতায় পাইতো নায়। নমাজ রোজার কথা কেউ প্রশ্ন করতো নায়। পারবা নি? দেখইন না চেষ্টা করিয়া, একবার দেখউক্কা চেষ্টা করিয়া। তাইলে কিলা কুফরি করইন? অস্তিত্ব আসলো না, আল্লায় অস্তিত্ব জিন্দা করছইন, এরপরে মউত দিবা, ওতা করবা, এরপরে আল্লার সাথে কিলা কুফরি করইন? ইসলামর মৌলিক ব্যাপার যেটা, কুনটা ঠিক রইছে? কলিমা, নমাজ, রোজা, হজ, জকাত, না নমাজ ঠিক রইছে? নমাজ তো ঐচ্ছিক অইগেছে, যার মনে কয়, যেলা মনে কয়, ওলা করে। রোজা, রোজা যদি রাখে, তে ফরজ নমাজ পড়ে না। হজ, হজ তো বাদ দিলাইছইন এখন, এখন উমরা। আইয়া কইন, "হাজি সাব, ছোট হজ করিলিছইন।" জি, উমরা হজ করিলিছইন। রাখছইন নি জাগাত কিচ্ছু? মাতইন না। হজ ফরজ নায় নি? হজ ফরজ নায় নি? ফরজরে বাদ দিয়া এখন সুন্নতে মুআক্কাদা আদায় করিয়া কইতরা, হাজি সাব অইগেছইন, হজ অইগেছে। নিজর ইচ্ছা মতো, নিজর খেয়াল খুশি মতো। সব তাত বিকৃত করিলিছইন, সব কিছু বিকৃত করিলিছইন। ইসলামর মূল রুকুন যেটা, ওটা। জকাত বলতে তো আজকাল কিচ্ছু নাই, ইটার আলোচনা অয়, হারাম হালালর কুনু বাছ বিচার নাই। তো আল্লাহর ওয়াস্তে শিক্ষার ব্যাপারে বলে কিছু আলোচনা অইছে, ইটা আমি আর আলোচনা করিয়ার না। এই অবস্থা চললে সাব অকল অদূর ভবিষ্যতে মুসলমান থাকবা, কারণ জন্মসূত্রে মুসলমান, জন্মসূত্রে মুসলমান। অউ মুসলমানি থাকবো অতটুকু, যেন মরলে জানাজা অইবো, আর বাবা মরলে উত্তরাধিকার সূত্রে মালর মালিক অইবা অতটুকু। অউ মুসলমান থাকবা, মুসলমানি থাকতো নায়, মুসলমানি থাকতো নায়। দেয়ালো ফিট বউত আগে লাগি গেছে, বউত আগ থাকি লাগি গেছে। আর ইটা একদিনে অইছে না, বউত দিন থাকি ইটা চলি চলি আর। আর এখন অইছে কিতা, সামনর দেয়ালও আগাই গেছে, সামনর দেয়াল আগাই গেছে, এক আত ফাঁক রইছে। এখন যদি সচেতন না অইন, সামনর দেয়ালে ধাক্কা মারি যদি না ফালাইন, অদূর ভবিষ্যতে এখান অইযিবো, তার মানে মুসলমান থাকবা, মুসলমানি থাকতো নায়। নাউজুবিল্লাহি মিন যালিক। আবারও কইয়ার, যেটা সবে বাদ দিলাইলে আল্লাহরও কোনো ক্ষতি অইতো নায়, দিনরও কোনো, কিয়ামত পর্যন্ত আল্লাহর দিন বাকি থাকবো। মাঝখানো পরীক্ষাত ফেল অইযিমু আমরা। আমরার পদে পদে দায়িত্ব আছে, পরীক্ষা আছে, যেহেতু মর্যাদাও বেশি। তে আল্লায় বুঝার তৌফিক দেউক্কা। বর্তমান সিলেবাস যেটা, ইটা যদি বাস্তবায়ন অয়, বাচ্চাইন পড়িয়া বড় অইন, তে আগেদি মুসলমানি থাকতো নায়। এরলাগি আমরা ই সিলেবাস মানি না, ই সিলেবাস মানি না। পরিষ্কার কথা, ই সিলেবাস মানি না। কিভাবে কি অইতো, ইটার আমরা পুরা ফর্মুলা দিছি, তবে বুঝা যার না ইটার কোনো পরিবর্তন অইবো করি, কারণ ই সিলেবাস দিয়া এখন লাগাই দিছে, জিও, দলাল লাগাই দিছে, ইটা খুব উপযোগী, যুগ উপযোগী, বৈজ্ঞানিক মনস্ক শিক্ষা ব্যবস্থা, অতা কইয়া খুব প্রচার করা অর। তার মানে সহজে ইটা তারা বাদ দিতো নায়, তে লড়তে অইবো। তবে কথা অইলো, প্রতিহত করা তো সম্ভব নায়। পারবানি প্রতিহত করতা? মাতইন না? বই এক আধ দুখান ছিড়িয়া পারবানি? না রাস্তাত বারইয়া মাইর করতা পারবানি? আছে নি হাতিয়ার? জনবল, অর্থবল আছে নি? না, পারতা নায়। তবে জবান তো আল্লায় রাখছইন না নি? মাতইন না? জবান আল্লায় রাখছইন, তাইলে তো অন্তত পক্ষে প্রতিবাদ করতে অইবো। মাতইন না? ইটা ইমানর চাহিদা, ইটা ইমানর চাহিদা। আপনে মোহাম্মদুর রাসূলুল্লাহর উম্মত, আপনার ইমানর তাকাদা, চাহিদা আছে। إذا رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، فذلك أضعف الإيمان. ইটা ইমানর তাকাদা। হাত দ্বারা প্রতিহত করতে পারো না, জবান দ্বারা প্রতিবাদ করো। মাতইন না? আল্লাহর হাবিবে অপশন দিয়া রাখছইন, আমরার দুর্বলতাটা আল্লাহর হাবিবর মালুম আছলো বলে তাই পারতা নায়, সব কাম হাত দ্বারা প্রতিহত করতা পারতা নায়। এরলাগি অপশন দিছইন, কইন, যদি তুমরা হাত দ্বারা প্রতিহত করতে না পারো, তাইলে জবান দ্বারা এর প্রতিবাদ করো। আছইন নি প্রস্তুত? জি, ইমানি চাহিদা। আমি তো মনে করি না যে কলমা পড়ছে হে এই দাবির বিরোধিতা করবো, যেহেতু ইটা রাজনৈতিক এজেন্ডা নায়, রাজনৈতিক কোনো কর্মসূচি নায়। ইটা ইমানর প্রশ্ন, দিনদারির প্রশ্ন, মুসলমানি লইয়া টিকিয়া থাকার প্রশ্ন। অতএব আমি মনে করি না কেউ বিরোধিতা করবো। আর যদি করে অন্ধ বিশ্বাসে, দলীয় কারণে যদি বিশ্বাস করে, তাইলে বুঝতে অইবো তার গলার নিচে তার ইমান লামছেও না, গলার নিচে ইমান লামছে না। ই এমন একটা ইস্যু, ইটা অইলো কুল মুসলমান অকলর, কুল উম্মতে মুহাম্মদীর দাবি অইবো ইটা। জি না, ডারউইনর থিওরি ফলতা, মাদার তেরেসার জীবনী, মুসলমানর জাত শত্রু মাদার তেরেসা, খ্রিস্টান মিশনারির হেড, সার্বক্ষণিক তাইর 24 ঘন্টা ও মুসলমানর ক্ষতি কিলা করা যায়, আর মুসলমান অকলর মুসলমানিটা কিলা বার করা যায়, ও চিন্তাত আছিলো। এখন তাইর জীবনী দেওয়া অইছে, মানবতার লাগি সমস্ত জিন্দেগি বুলে কাজ করিয়া গেছে, নাউজুবিল্লাহ। তে যাই হোক, ডারউইনর থিওরি যদি বাচ্চাইন্তে এখন আত্মস্থ করিলাইন, তাইলে আর আল্লাহ বলতে, সৃষ্টিকর্তা বলতে আর কোনো কিছুর অস্তিত্ব থাকতো নায়। কারণ ডারউইনের থিওরি মোতাবিক তো প্রকৃতিগতভাবে সব কিছু হইছে, কোনো সৃষ্টিকর্তা, মাতইন না? নাই। মানে আল্লাহ নাই, নাউজুবিল্লাহ মিন যালিক। ইটা সিলেবাস পড়িয়া বাচ্চাইন বড় অইলে মুসলমানি পাইবা নি আর? ইটা আরো বহুত আছে। কোনো মুসলমানি শব্দ পর্যন্ত পাইতা নায় বইগুলার মাঝে। তো অন্তত পক্ষে ও বইগুলা দেখুকা, পড়ুকা, পাতা উল্টাই উল্টাই দেখুকা। ছবি কিছু বাদ দেওয়া হইছে, মূর্তি অকলর ছবি উবি যেটা আছিল, লেমটা ছবি উবি আছিল, ওতা কিছু বাদ দেওয়া হইছে। কিন্তু বই, একই বই রইছে মাদ্রাসা এবং স্কুলো একই বই, 6 থাকি 10 পর্যন্ত একই বই। এর লাগি কইছি, ও জোর তুলা রইছিল যে ওনাই শেষ করিলিতো। কিছু মাদ্রাসাত মুসলমানি আছিল না নি? জি, ও এটা ধ্বংস করিলিতো করি একইবারে উঠি পড়ি লাগছে। সবটা শেষ হই যাইব। জনমত সৃষ্টি করতে হইব, আলোচনার মাঝে আনতে হইব বিষয়টা, সব সজাগ হইতে হইব। যে কোনো কাজ করতে হলে জনমত লাগে, লাগে না? লাগে। জনমত সৃষ্টি করতে হইব। জাগায় জাগায় হয়তো প্রতিবাদ করা লাগতে পারে, সম্মিলিতভাবেও প্রতিবাদ করা লাগতে পারে। এক কথায় আমরা এই সিলেবাস মানি না। আমরা বিভিন্ন ধরনের ফর্মুলা দিছি, ওলা যদি অয় তো অইতো, আর নাইলে আমরা এই সিলেবাস মানি না। এটার লাগি ত্যাগ স্বীকার করতে প্রস্তুত আছইন? কি, হকল নায়? আমি তো কইছি কোনো মুসলমান বাদ যাইতো নায়। হাজিরিন, কোনো ব্যক্তির, কোনো গোষ্ঠীর এজেন্ডা না এটা। আমার তো বিশ্বাস, যেতা নমাজ পড়ইন না, ওতা আগে থাকবা, এর আগে থাকবা। মুসলমান তো আল্লাহর হাবিবর উম্মত নায় নি? কি? ফাসিক, কাফির তো নায়। জি, কাফির তো না। থাকবা, তবে এর মধ্যে দেখবা এক গ্রুপ, এটারে রাজনৈতিক কালার দিতা চাইবা। ওয়াল্লাহি, আল্লাহর কসম, ইতা কোনো রাজনৈতিক ব্যাপার নয়। এটা মুসলমানির প্রশ্ন, অস্তিত্বর প্রশ্ন। তো আল্লাহয় আমরারে বুঝার এবং এই অবস্থার থাকিয়া পরিত্রাণ পাওয়ার রাস্তা আল্লাহয় আমরারে, সহজ রাস্তা আল্লাহ বাতাইয়া দিতা। আমরা দুর্বল, এখান ঠিক, দুর্বল আমরা। আমরার সামনে যদি আল্লাহর দ্বীনর ক্ষতি হয়, আমরা পরীক্ষাত ফেল করিলিমু সাব অকল, আমরা পরীক্ষাত ফেল। আল্লাহর দ্বীনর কোনো ক্ষতি হইত নায়, কোনো ক্ষতি হইত না। আমরা মাঝখানো ফেল অই যাইমু। এর লাগি একটু গা ঝাড়া দেওয়ার দরকার, একটু সচেতন হওয়ার দরকার। একটু বুঝার চেষ্টা করবা, বইগুলা দেখইন জানি, দেখিয়া আপনার মনরে জিকাইন জানি, আপনার বিবেকর কাছে প্রশ্ন করইন জানি। এরপরে এটার লাগি আলোচনাত আনতে হইব বিষয়টা, বারবার করে ইটা আলোচনাত আনতে হইব। ইটা হুজুর অকলর ব্যাপার নায় শুধু, মাতইন না, খালি হুজুর অকলর নায়। কুল, কুল উম্মতে মোহাম্মদী। এমনকি দুর্বল কেউ যদি জাগাত বইতা আছইন, দুর্বল মানুষ, তাহলে তো পরবর্তী অপশন তো এই দুর্বল মানুষর সম্পর্কে আল্লাহর হাবিবে ফরমাইন, "فإن لم يستطع فبقلبه فذلك أضعف الإيمان." 3 নম্বর অপশন অইলো, দুর্বল মানুষ প্রতিবাদও করতো পারতো নায়, তাইলে অন্তত পক্ষে এই কাজরে অন্তর দ্বারা ঘৃণা করতো। এটা ইমানর সর্বনিম্ন স্তর। তো বাদ গেছইন নি কেউ? إذا رأى منكم، إذا رأى منكم, তোমাদের মধ্যে, তোমাদের মধ্যে কইতে সব শামিল নায় নি? কোন কে কিতা করইন, ইটা বেশকম আছেনি? বুলে, "আমি কৃষক মানুষ বা আমি ইটা তো।" বুলে, "না, তুমি উম্মতে মোহাম্মদী, তোমার ইমানর চাহিদা আছে।" আল্লাহ বুঝার, আমল করার তৌফিক দেউক্কা। وما علينا إلا البلاغ، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.